Sa, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnớ ꞌmứa hay ꞌmá. ꞌMứa hay ꞌmá ꞌhến ꞌhớ ꞌnớ. Bát săng ꞌnớ ꞌmá ha bảng se ꞌnớ. Pên ꞌnéo ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng căn tỏn đảy ꞌnớ. Đấy, se ꞌnớ ꞌcắm ꞌvạy ꞌnị. ꞌSịn ꞌhớ. Se ꞌmứa hay ꞌnớ, ꞌhăm ꞌmá ꞌmá ꞌlé ꞌnớ. Tốc pay ꞌcứ tảu ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy. ꞌHớ ꞌmá ꞌnớ ꞌlạ ꞌcắm ꞌvạy cang ꞌtáng. ꞌCắm ꞌvạy ꞌcọ ꞌpi. Sa ꞌmạy ꞌvạy đi chăn. ꞌSịn ꞌhớ. ꞌChoi a. Nghiên cứu và xác minh bớng ꞌsịn. ꞌNé ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌmắn ꞌlạ ꞌhụ ꞌnị ꞌcọ kép thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy, ꞌhụ ꞌnị ꞌmắn kép. Bơ lăng ꞌmắn ꞌchí ꞌchọ bảng se. Nghĩa là ꞌchọ ꞌmắn ꞌcáng ꞌcọ ꞌmạy phăng ꞌnị. Hoặc là ꞌmắn ꞌcáng ꞌcọ ꞌmạy phăng ꞌnị. ꞌSịn ꞌnớ ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. Ví dụ ꞌmắn ꞌnớ. Khay ꞌva ꞌmắn săng ꞌhụ ꞌnáng ꞌnị. Té ꞌlạ ꞌmắn quảng. ꞌHăm ꞌmá ꞌhụ ꞌhế rất kép. Đa ꞌva chắng so ꞌnán ꞌcọ quảng. So ꞌnán quảng. So ꞌnị ꞌlạ kép nhất. ꞌMá ta bảng se ꞌlạ ꞌchí ꞌmá ꞌchọ đi. ꞌSịn ꞌhớ khay ꞌchí ꞌlống pay ꞌlé thử bớng cón. ꞌMắn pên ꞌnéo ꞌlạ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng chắng ꞌcọ căn tỏn ꞌlé ꞌnớ. Khay ꞌva ꞌmắn so ꞌnị té ꞌmắn quảng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay ꞌlống ꞌmá ꞌcọ ꞌpi ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy. ꞌLạ pên a. Đi, phăng ꞌnớ. ꞌHăm ꞌmá so ꞌnị ꞌlạ so kép ꞌhêng. Khom ꞌchọ bảng se. ꞌMắn ꞌtếng pay ꞌtếng ꞌmá, bơ lăng ꞌmắn tốc ꞌlống ꞌsị đảy. Khay ꞌtáng ꞌnạ ꞌva ꞌtáng lăng ꞌnớ. Khom ꞌchọ ꞌhôn ô ăn ꞌnớ ꞌhói khiến phăng ꞌnớ. Đấy, tốc ꞌlống ꞌcọ ꞌpi. Khay ꞌlạ ꞌchớ ꞌlạ ꞌhế hên ꞌpi ꞌnọng cai ꞌtáng, ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy. Đấy, khay bảng se ꞌlống ꞌmá ꞌsị. ꞌLống ꞌva tải ꞌtẹ phăng ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌhôn ná. Bơ lăng ꞌva ꞌnéo ꞌnị, chăn ꞌtẹ chăn hên, ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy. ꞌSịn. Ê, phăng khửn chăn ꞌcọ ꞌnị. ꞌVa ꞌchoi a, nghiên cứu. Bớng ꞌhứ. ꞌChu ꞌtưa ꞌló se ꞌlạ ꞌmặc inh ꞌvạy phăng nưa. Inh ꞌvạy phăng nưa ꞌhăm ꞌmá ꞌló ꞌlạ. ꞌMắn ꞌnị ꞌlạ. Au ꞌvạy phăng tảu ꞌnị. Khay a, ꞌchoi a. ꞌLé nghiên cứu đi ꞌmắn ꞌchọ bảng se ꞌnéo ꞌnị ꞌnớ. Báu ꞌchư ꞌcốn sui. ꞌPi ꞌnọng ơi. Điêu ꞌcọ báu ꞌchư ꞌcốn sỉm. ꞌCọ báu ꞌchư ꞌcốn tót. Nghĩa là bởi vì ꞌnị ꞌlạ khẳng nghi là tô ngúa hoặc tô quái. Tô quái ꞌnị ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌhói tin nhớ. ꞌNị bởi vì ꞌlạ ꞌhói quái ꞌlạ ꞌnị ꞌlạ ꞌhói quái pín pí ꞌnị. Pín pí ꞌnị hỉ. ꞌNị ꞌlạ, đấy. ꞌHói ꞌmắn bát ꞌve hỉ. ꞌMắn ꞌnị ꞌlạ ꞌnớ căn ꞌnị ꞌcốn ꞌnhăm ống. Phóng ꞌmá căn ꞌmắn ꞌtáng ꞌnị. Đấy, phóng ꞌmá căn ꞌmắn ꞌtáng ꞌnị ꞌlạ pík ꞌsị ꞌmá căn ꞌnị ꞌhói ống. Đấy, ꞌhói ống pay ꞌnị. Pík căn ꞌnị. Tô quái ꞌnị ꞌmắn ꞌnhắng ꞌvị khửn ꞌnị. Đấy. ꞌVị khửn ꞌnị ꞌlạ. Coi. ꞌMen ꞌnớ, khửn ꞌnị. Khửn ꞌnị ꞌsịn ꞌhứ ꞌlạ ꞌmá hỉ ꞌlạ ꞌnưa ꞌchí ꞌmí tô ꞌlụk phung ꞌnưa ꞌlống. ꞌNị ꞌlạ hỉ tô ꞌlạ tún hỉ ꞌhói tin ꞌnị ꞌnớ. ꞌLạ tô ꞌnưng ꞌlống ꞌphắng ăn ꞌmá. Đê, ꞌvạy ꞌviạk ꞌmắn ꞌmá ꞌquá căn hỉ đê. Ê, ꞌhói tin ꞌmắn, ê. Cái ꞌhói tô ꞌnặn ꞌlụk, ꞌhói ꞌí tô ꞌí ꞌlụk ꞌphắng ꞌí ꞌmứa. Lỏ ꞌhói mốt tô ꞌí lỏ ꞌlụk ꞌphắng ꞌí pay. Pên ꞌdán ꞌmá ꞌsớ căn hỉ. Lỏ tô ꞌnị ꞌdán lom pay ꞌí ꞌnị. ꞌHói pay ꞌí pay tô ꞌnị ꞌnớ. ꞌHói pay ꞌnị lỏ tô ꞌnặn ꞌdán ꞌchọ lỏ tó sắp cổn ꞌmá. Tó sắp cổn ꞌmá ꞌsịn ꞌhứ lỏ pên ꞌva lỏ bảng se lỏ khay ꞌmắn tó ꞌmá sắp cổn ꞌmá hỉ. ꞌMắn dản ꞌnị ꞌnớ. ꞌHói. ꞌVa bảng se lỏ ꞌcắm ꞌhứ ꞌchương ꞌnị. Lom da lỏ ꞌmắn ꞌdán tót, kiểu ꞌmắn ꞌí ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌmưn ꞌnị, ꞌmắn lỏ pên cắp ꞌmạy ꞌcọ dú đi thôi ꞌmá ꞌmắn ꞌcọ tô ꞌquái ꞌhụ ꞌquái tó ꞌmắn ꞌchí ꞌlụt síp pay ꞌnị ꞌquá. Hák ꞌmá ꞌmắn lỏ khom chop khíp khíp thôi. ꞌPhắng ꞌí lỏ ꞌhói ꞌmắn bát ꞌcọ ꞌmạy ꞌnị, ꞌí lỏ ꞌtáng chon nả ꞌmắn. Ê, chon nả lỏ ꞌhói ꞌhụ ꞌcọ ꞌmạy ꞌphắng ꞌí ꞌlụn pay ꞌto ꞌnị. Lỏ ꞌlống pay sáư ꞌcọ dáu, ꞌcọ ꞌlụn pay ꞌto ꞌnặn. Ăn lỏ chon ꞌtáng nả ꞌmắn. Lỏ cổn ꞌmắn lỏ ꞌhụ ꞌcọ ꞌphắng ꞌnặn ꞌnọi ꞌnưng thôi ꞌnị. Khiến ꞌto. Ăn lỏ cắp biển, cắp ꞌphắng cổn ꞌnặn. ꞌSịn. ꞌI ꞌcứ ꞌva tô ꞌquái ꞌsịn ꞌnị ꞌquá, ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. Có nghĩa nả. ꞌNáy. ꞌI lỏ ꞌcọ ꞌmá ꞌhạy ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay lỏ tốc pay lỏ. ꞌChí au ꞌcọ báu au đảy lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnớ. Khay ꞌí ꞌcọ ꞌcứ ꞌdiến ꞌnăng hảy ꞌnăng khé ꞌchu hỉ ꞌsị lỏ. Thả ꞌchớ lỏ ăn ꞌdụ tốc cá tao ꞌnớ. Phắng tơi, tơi ꞌcọ ꞌpi ꞌlống pay ꞌpi ꞌnọng. ꞌCứ ꞌdiến ꞌnăng ꞌchí ꞌnăng hảy ꞌnăng ꞌpong ꞌnăng báy bôm bôm ꞌsị lỏ. Thả, ăn ꞌtọ lỏ thả ꞌpi ꞌnọng ꞌmá cai ꞌtáng ế ꞌcốn. ꞌSịn ꞌhứ chắng ꞌchí au khửn đảy thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay ꞌcọ ꞌchí ꞌnăng hảy ꞌchu ꞌsị. Hák ꞌmá khay ꞌmắn ꞌluống ꞌmắn sai ꞌnặn ꞌnọi đaư báu ꞌchư ꞌnị ꞌva. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmắn ꞌchọ ꞌhọt 12 ꞌchớ ꞌmá đaư. ꞌNặn lỏ chắc ꞌchí ꞌluống đaư. Khay ꞌmen ꞌva ꞌvạy ꞌhiến ꞌtáng lỏ tô ꞌquái ꞌmá ꞌhụ. Chắc chắn ꞌchoi chảu khẳng nghi ꞌnớ. Khay kháo ꞌpi ꞌnọng ꞌmá. Lỏ chắng ꞌchí ꞌmá ꞌnhớ khửn. Ham khửn ꞌpi ꞌnọng ơi. Ê, ꞌcọ ꞌchí ꞌnăng thả ꞌchu hỉ mết ꞌmự ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí hó kén lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChu ꞌnị ꞌnớ. Đấy. ꞌI ꞌcọ chắng khôm lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNọ. Tẳng ꞌnáng ꞌcốn ꞌchu khôm chắng ꞌmí khủ ꞌnị. ꞌMá ngắm ꞌnăng quảng tòng oan ước quảng kính. ꞌI đa ꞌquá. Lới khôm kêm dú chaư. ꞌChí suôn ꞌhói dăm hôm. ꞌMá ngắm ꞌnăng dăng ꞌnị pên chếp kêm chaư. ꞌLuống khôm kêm dú chaư. ꞌChí pên pú thú quảng tòng. Báu chắc ꞌva lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌi. ꞌNị au se ꞌmá ꞌhạy ꞌcắm pay khay. Nhá ꞌviạk ꞌmá. ꞌPá phôn ơi ꞌpi ꞌnọng ơi, đảy báu ꞌmứa ꞌcọ ꞌhạy đảy. ꞌVa au săm khửn ꞌmứa ꞌhạy khửn ꞌnọi, ꞌtẹ ꞌmắn lỏ khửn pú ꞌmá đón ꞌnị ꞌmứa ꞌnớ. Khay lỏ, chắng ꞌhạy ꞌcắm se pay ꞌnị. ꞌCắm se pay hỉ hám ꞌva tô ꞌngúa tô ꞌquái lỏ ꞌmá cai hám ꞌva ꞌchu tưa ꞌcọ 10 tưa ꞌcọ hák 10 ꞌvạy. 20 tưa ꞌcọ 20 ꞌvạy. Hám ꞌva báu hên ꞌhăng tưa ꞌhứ, se tốc pay sia ꞌnéo ꞌnị ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hám ꞌva tốc tốc ꞌchương só kép ꞌmá, só quảng, só íp báu tốc. Hoặc tốc ꞌchọ ꞌmắn cai ꞌcọ ꞌmạy ꞌphắng ꞌnị. Dú, hoặc lỏ tốc ꞌchọ ꞌmắn cai ꞌcọ ꞌmạy ꞌphắng ꞌnớ dú. Hám ꞌva tai ꞌnéo lỏ bảng se chắng ꞌhứ ꞌva pay tốc dú ꞌcứ tảu ꞌnị. Báu ꞌhụ ꞌva lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnớ, mết ꞌvạy tô ꞌnị, mết ꞌchương ching điêu đi, ꞌnéo ꞌnị ꞌnị ꞌnớ. ꞌNọ. ꞌChí ꞌva sáư tô săng ꞌnị. ꞌVa sáư tô ꞌngúa, ꞌva ꞌchí ꞌva sáư tô ꞌquái a, ꞌva ꞌchí ꞌva sáư tô ꞌcốn a. ꞌI ꞌtẹ ꞌcọ báu tai chốm ꞌcóm lỏ. ꞌMí ꞌchu ꞌhế ꞌmí ăn lay bón cang ꞌtáng ổ ꞌnớ, ꞌmí cam ꞌnị. ꞌSịn ꞌmá quay ꞌlé ꞌlẹo ta ꞌchí ꞌhụ hẳn ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌá, ăn đaư ꞌdệt tốc ăn đaư ꞌnớ. ꞌNị ꞌcọ chắng ꞌmá ꞌlé ꞌlạ bảng se ha ꞌnón ꞌchu cá tả điêu ꞌnị ꞌnớ. Mết ꞌtố ꞌlạ ꞌva. ꞌNị, chắc sẽ au bái ꞌlạ ꞌmá ꞌtố ꞌchương chỉnh ꞌnị ꞌmá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌhại ꞌchớ ꞌnị ꞌsứ ꞌpi ꞌnọng nhả ꞌhại ꞌmá ꞌló ꞌcọ ꞌchí báu ꞌhọt ꞌnớ. ꞌChí ꞌmá ꞌtưa ꞌcốn thôi. Hảư ꞌlạ ꞌchí báu ꞌmá. Điêu ꞌmắn sai ꞌquá ꞌlẹo, ꞌpi ꞌnọng nhả pay cón ꞌmá ꞌlẹo, ꞌngúa ꞌquái ꞌcọ au pay ꞌhướn ꞌlẹo. ꞌSịn ꞌhứ ꞌkhạy ꞌchí phải ꞌnhang pay cá bản. Pay ꞌnhớ ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ham khửn ꞌmá. ꞌMá ham khửn ꞌmá ꞌlẹo, phủ đi ꞌló ꞌsắc ꞌcọ ꞌchí ba, phủ đi ꞌlẹo ꞌchí ꞌtố tô săng ꞌhuối, tô săng ꞌhụ, ꞌquái phủ ꞌhụ ꞌnớ ꞌquá, ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌChí pay ꞌnhớ cá bản, ꞌpi ꞌnọng cá bản tảy khửn ꞌmá ham ꞌchoi. Ta thả dú ꞌcọ ꞌchí mết bưởi mết bến, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌhứ ꞌlạ, ꞌkhạy ꞌchí ꞌnhang pay cá bản ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng chắng au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌsứ ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ham, điêu ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ba hả ꞌnị tô săng ꞌhuối, tô săng ꞌhuối ꞌnớ. Đi chảu ꞌcọ báu ꞌhụ đảy, ꞌmự đi chảu ꞌváng se căm pay ꞌlạ thôi ꞌnớ. ꞌSịn ꞌhứ ꞌnặn, tô săng ꞌhuối ꞌlạ ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ba hả ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng chắng ꞌcoi au căn tỏn ꞌphắng. Video tứm pay ꞌmá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSứ ꞌcọ ꞌchí pay ꞌván ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ham khửn ꞌchoi cón ꞌnị. ꞌNị hả, pay kia. Hên ꞌnị ꞌlạ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị ꞌcọ ꞌmá tư vấn ꞌnặn ꞌtáng ꞌvái se tốc ꞌphắng ꞌnị ꞌnạ. Chắc tô ꞌhuối, chắc ꞌngúa chắc ꞌquái à, ꞌmự ꞌkị. Tô ꞌmặc quay video khửn. Se ꞌmá cón bản bản. Đi chảu ꞌlạ ꞌmạy ꞌmen tảu ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌdệt tốc ꞌquái ꞌmá ꞌhụ khửn. ꞌDệt tốc ꞌmá ꞌcọ ꞌpi khé ꞌnạ. Bản té bản ꞌhạy ꞌnị. ꞌHạy ꞌí chắng khủ ꞌnọ. Hâu hồn thu thlat pay ꞌí cón ꞌcọ chắng khủ. Báu au. Căn bó. ꞌMưng au căn. ꞌNọng búk căn ꞌnọng. Ê, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌlới. ꞌTáng ꞌchư ham se ꞌlẹo. Mảng phủ ꞌcốn ꞌnị ꞌnạ, ꞌmá ꞌvạy hẳn ꞌnạ. Mảng phủ ꞌcốn ꞌnị hả, ꞌmá ꞌvạy. Mảng chắc ꞌquí mảng mẹ ꞌnị ꞌquá. Ôi, mẹ ꞌnị. ꞌVạy dú ꞌnạ, ꞌi, ꞌmá ꞌvạy ꞌnhắng ăn thuần lẻ hím ꞌmắn ngưng ꞌmá ꞌlẹo. Cơn ꞌchớ ꞌchu ꞌnạ, au se ꞌlạ ꞌvạy hím phung nưa mết hả? ꞌVạy phung nưa ꞌtẹ. Au ꞌcốn. Báu ꞌva ꞌnị, sáu à. Mốt. Cơn ꞌchớ ải ꞌhại ꞌlạ ꞌvạy hím phung tảy ꞌlới đi. Ăn se bơ doan, ꞌcú chắng au dám ꞌvạy ꞌnị, ꞌmắn phim ꞌnớ ꞌnặn ꞌnạ. Bảng ăn, ꞌmắn báu ꞌchí ꞌnị. Se bơ doan đơ, au ꞌvạy ꞌtáng tảy. Se tàu đơ báu ꞌvạy. Cơn ꞌmắn ꞌchí đê, se bơ doan ꞌmắn ꞌmí ăn ꞌnạ. Hay ꞌva ꞌcốn ꞌmắn ꞌmá đảy ꞌchí ꞌlẹo ải, au ꞌchưa ꞌmá phú ꞌcốn ꞌnị. ꞌCốn phú ꞌquá. Phú ꞌcốn ꞌnặn. ꞌChí phú ꞌcốn ꞌnặn. Bố, xe ꞌcốn ꞌnị báu đảy ꞌquá, ải ꞌquá. Đảy, đảy, đảy. Báu đảy à. Hay phủ ꞌchí cắm mưng chảu ꞌi, mưng chảu phẳng cảng ꞌmắn ꞌnị đơ. Pên ꞌchí đơ đảy. Tệ. Thái ꞌmự ꞌkị ꞌván sam sí. Quản lính phó nho phó nhen, ꞌmá khai đảy sắp pay ꞌhướn sia. Hai. Bơ. Ơi. Đi rồi, pi ꞌnọng ơi. Rồi. Xe khửn phú, xe đống lính. Coi. Ải khửn ꞌmá con ải. Ải khửn ꞌmá người mới. Au, au khửn hai. ꞌMắn, ꞌmắn khửn một chục căm này đó, ꞌmắn khửn ꞌmá người mới. Khửn ꞌmá ải. Khửn ꞌmá ải. Au ăn ꞌchưa sắp ꞌmá. Ải, au ꞌchưa sắp ꞌtáng. Mưng cam nó sắp mết đá bà nói. Bơi, ꞌchí ꞌhế à? Au ꞌchưa sắp ꞌcọ pi ꞌmá ải dú ꞌtáng ꞌnớ, la lu dú ꞌtáng ꞌnị. Sui dú ꞌchoi điêu. Bơ ꞌchoi điêu ꞌmắn báu đảy ꞌnị. Teng ꞌnớ để mi à? Au ꞌchưa. Hả? Để mi ꞌmắn chăm ꞌchưa mưng. Hai. Ở đây, có cái ꞌmắn mưng đây. Điêu. Hai, ô, báu đảy, báu đảy, báu đảy. ꞌMắn tăng khỏi đi ꞌmá thôi cơ. Thảo ꞌnưng ꞌmá nho hỉ. Cú ꞌva cú ꞌmá nho xin. Ừ. Nó thả nho, ꞌi, khửn đảy ꞌmá chắng đảy đơ. Nho tròn cuộn ꞌmắn đơ. Hai. Hai. Đấy, ui dồi ôi. Hai. Bơ. Điêu, ꞌmắn ꞌnọi ꞌmá. Coi, cắm ꞌtáng báu ꞌquét, báu ꞌquét ăn sau. Coi nó bị phí đơ. ꞌI ꞌmắn mưng đây. Không phải mi, mi bạc ꞌnớ, điêu, hai. Coi, coi, coi. Bác khắt ꞌnạ, bác khắt ꞌnạ. Lét khắt ꞌtáng hua báu ꞌquét. Cho mưng ꞌnị, bác ꞌtáng áo đấy. hả, pay peng đé. Ê, té ron đé nả. Ô, chuốc ăn à. Ô, ê, chi ai ơi. Khe phải sao bảo phần gì? Ê, rủn ꞌnọi ꞌnưng, hăn ꞌva báu pên hăng. Té nả. Ô, ê. Té à? Ê, té ꞌnọi ꞌnưng, hăn ꞌva ꞌmắn té cáu ꞌlụk. Báu tính. Ô, ê, chăm ê. Ê, ꞌpứng chăm ꞌnọi, kẻ ꞌva đáng kể, sôi sếp pe thôi. Hăn ꞌva tốc pay ꞌcơn ꞌcọ. Sớc sác ꞌnọi, kẻ ꞌva đáng kể ꞌnớ. Năm đấy đâu hả? Mà chi. Ta ꞌmá ꞌvạy khăn mẳn ꞌcọ nả. Hả, báu ꞌmí năm. Táng bà nả. Sốp ꞌvạy điêu, sốp ꞌvạy điêu ꞌnị ꞌquá. ꞌCọ hả, ꞌvạy ꞌnéo ꞌnị lỏ nả. Mắn ꞌva ꞌvạy điêu ꞌnị ꞌcọ đảy đa. ꞌVạy ꞌsị lỏ nả. Au hua pay ꞌnị nả. Tốc ꞌlống pay ꞌmá. Ơ. Bơ, hua. Au pay. Hua mắn dú phán ꞌnặn đé. Bơ đé. Hua ꞌcứn ꞌpi ꞌlẹo. Báu ꞌcứn ꞌnị, ꞌcứn ꞌchớ đảy đa. Mắn báu ꞌcứn ꞌpi ꞌlẹo, hua ꞌcứn ꞌpi ꞌlẹo. Sau bang hẳn thôi lé đi. Au. Lông pay ꞌnị. Chiên kháng tốc pay ꞌmá. Nả ꞌhụn. ꞌVa, kỉ ꞌmá hua mắn ꞌchọ ꞌmá ꞌnị lỏ, hăn ꞌva lỏ, tao ꞌvạy điêu. Mắn báu tao nả. Mẹ anh ꞌchí tao ꞌcứ đảy đi. Au. Đi, sau ꞌdệt ꞌsịn pay. Ơ. ꞌDệt ꞌsịn pay đé. Tao ꞌlẹo nả. Nả mắn ꞌto mắn chắng hảư pít ꞌsịn đé. Au hua ꞌcứn pay ꞌlống ꞌnị lỏ, ꞌmen pí đinh đéo đé. Ơ, ꞌva pay ꞌphướng ăn pay kí đinh đéo. Ơ, ꞌmen ꞌsịn đé. Ai. Pay. Hay. Mắn tao lỏ, mắn lỏ báu hón ꞌmá nả, pay ꞌsịn ta ꞌchí ꞌmí chứng ꞌnị nả. Mắn ꞌchọ chụp ảnh pay cón ꞌnớ, ꞌchọ ꞌchọ nả, pay ꞌchí ꞌmứa au xe ꞌmá ꞌvạy ꞌlống bến ꞌnị lỏ. Chụp ảnh pay, chụp ảnh pay, pay cón ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Đảy đảy, hảư mắn tô khong ꞌtáng ꞌnị pay ꞌnưng, hảư ꞌcốn ꞌtứ ꞌcốn ꞌkhới. Ô, ꞌHưng. ꞌMứng pay sao kếp au ꞌchơn dưa mắn pay ꞌván ꞌnị pay ꞌsịn. Chả hả bók thảu ꞌsứ ꞌmá sao đé, mắn mớt ꞌnớ pay. Khong hốc pay ꞌlế nả. Pay. Té ꞌva báu hên nả. Tốc ꞌlẹo. Pay au pay, pay au. ꞌLống pay đé hăn thử báu ꞌlụk. Báu ꞌmí, báu ꞌmí nả. ꞌMí. ꞌMí. Ké khe ꞌva báu ꞌmí ꞌmá đé. ꞌMí nả đé, ꞌmí. Đé đang kin ꞌmắn, ơ. Đang ꞌnị thôi. Chính mắn, mắn ꞌmá tốc ꞌsớ hỉ. Mắn điêu ꞌlung hỉ ꞌquá. ꞌNọi mốt ải báu ꞌpẹ, sụt hảư ꞌmá ꞌsá mắn tốc pay đé ꞌquá. Năng hỉ ꞌchớ lỏ ꞌva, ꞌva ăn nả. Bơ ăn tốc pay ꞌcọ ꞌpứng ăn, ꞌcọ ꞌchăm dú hỉ. ꞌNị ꞌnọi ꞌcọ chống ꞌnị ꞌlẹo phủ thua hỉ báu đảy ꞌquá. Thôi bang, au su pay ꞌsịn. Đéo au su pay tải pay ꞌsịn. Ừ. À, ô, thảu hỉ khé thôi. ꞌCọ bang pay hỉ thả. Bang ꞌcọ đéo mắn hua pák ꞌlống à. Hua pák ꞌlống ꞌcọ ꞌmá hiêm pay ꞌsịn lỏ bang, ê, ꞌcốn ꞌmá chắng au thôi đảy, chắng au ꞌngai ꞌcọ đảy. Mắn nẳng săng ꞌlế. Săng khóa ꞌsứ ꞌquí. Mă ꞌnị ꞌvạy. Báu ꞌmí đảy. Khóa. Khong ꞌcọ ꞌchơn. Mà. Xe hả khong ꞌcọ ꞌchơn ꞌnớ. Báu ꞌva đi. ꞌMí nả, xe, nó pák xe. Khong ꞌcọ ꞌchơn ꞌnị thảu. Xe, xe, khong ꞌcọ ꞌchơn. Khóa, ꞌlới sua pay té ꞌmưa ăn ꞌdệt tốc ꞌquá. Hả, ꞌmưa ăn pay. Au ꞌnị đảy, ꞌcọ phăn ꞌchơn ꞌnị sai. Báu lăng ꞌva đi. Phăn ꞌchơn sụt ra mẹ. Thảu ꞌcọ ꞌcứn ꞌnọi ꞌnị. Cái này đáng hơn. Bơ. Ui. Xe ăn đé ꞌsịn à? ꞌMứng tao hua xe ꞌsịn à? Đi, mau đi. ꞌSịn. Ú, ꞌnọ. Đi đó, có tao hua xe à? Ừ, đảy, phăn ꞌnị. Hái bảng xe, hái hua ꞌmưa ꞌluống ꞌnị ꞌvới ꞌlế ải ꞌva ꞌna. Hua ꞌmưa ꞌluống ꞌnị ꞌchớ ꞌnị. ꞌMứng ꞌmắn ꞌhăn. ꞌMứng ꞌmá ꞌlé ăn chân ꞌnị ꞌáy, ꞌmí é ꞌva báu ꞌmí đê. Ải hả ꞌdế sa hảư. Chính hả tao hua ꞌvạy ꞌsị đau ꞌlẹ ꞌquá ꞌmá ꞌchớ ꞌnị ꞌsịn hả, ꞌlẹo pay ꞌhướn ꞌnị ꞌquá. Ăn hả báu ꞌmí ꞌquá. Hua ꞌmắn tao ꞌmưa ꞌpá ăn đọ, tin ꞌmắn dú ꞌphắn ꞌnị. Bớng ải. Ăn hả, ꞌchớ pay cai sa ꞌnị. Mưa ꞌnhá ꞌkhái eng ꞌlới. Bớng ꞌna. Ải sa. Báu ꞌva tao hoang hoang. Tao hua ꞌmắn hoang ꞌquá. ꞌVa ꞌlẹo ꞌmắn ꞌchí ꞌhẹk. Hua ꞌpặp ꞌmắn. Tin ꞌmắn ꞌchí ꞌphắng in, ꞌmắn ꞌchí pay ꞌhẹk pay đảy ꞌngai ꞌo. Sau ꞌnhắng pay sau ꞌchớ sung ꞌnị ꞌmá, ꞌnhá pay sau ꞌchớ tắm ꞌmá dản, ꞌchớ dản ꞌmắn ꞌcốn tít ꞌchí ꞌnị, tơng ꞌngá pay. Hả, ꞌcọ ꞌpộ tao ꞌnéo ꞌnị đo, ꞌmắn chắng tơng ꞌngá pay đảy ꞌngai ꞌvắn ꞌsị. ꞌVa ꞌmắn hák tin ꞌmắn ꞌchí ꞌphắng tao, ꞌmắn ꞌchí pay tắm tin ꞌcọ ꞌmưa cón ꞌo, ꞌmắn ꞌchí ꞌhẹk pay đảy ꞌngai ꞌcọ ꞌlẹ ꞌquá. ꞌI đảy ꞌngai ꞌnhá, ꞌo kì ꞌcọ ꞌmá ꞌnăng ꞌcọ. ꞌNhắng au ꞌmá sau khỏi ꞌsịn ꞌnị pay ꞌmá đe. Khỏi ꞌchớ sau ꞌcọ ꞌpứng ꞌnị. Hả, ꞌnị, ꞌchí ꞌcọ ꞌpi ꞌlụa ꞌmá sau tơng ꞌngó ꞌpi ꞌlẹ ꞌlụa dản. ꞌCốn ꞌmá ꞌhới ꞌmắn ꞌcọ sung sung ꞌnụ ꞌsị. ꞌSịn ꞌnụ chắng sung ꞌcọ ꞌmưa ꞌsị. Au ꞌmá sau tơng ꞌngó ꞌpi. ꞌVa sau ꞌnị ꞌmắn ꞌchí ꞌcang ꞌnị, ꞌmưa ꞌnhá ꞌkhái ꞌquá ꞌnị. ꞌMắn ꞌmá ꞌhụ ăn ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ăn tơng ꞌngáp ꞌquá. ꞌMắn tơng ꞌngá pay ꞌngai. Tô ꞌquái ꞌmưa ꞌmá tủm sau ꞌmắn ꞌchí pay ꞌsịn ꞌnị, ta ꞌsịn đảy, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí au ꞌnị pay ꞌsịn ꞌnị, ꞌsịn đảy. Báu tủm. Báu tủm. Ải sa. ꞌMẹ mai chung ꞌmưa ꞌnị. Pay ꞌnung pay ꞌnăng chung ꞌnị, ꞌlẹ hả ꞌhụ. Ăn ꞌmưa. ꞌNị đảy ꞌmá hả, sau ꞌnị ꞌmá ꞌcắn ꞌnị ꞌquá. Bơ, ꞌmắn chung ꞌnị ꞌlẹ. Hả, ꞌquá chung ꞌlẹ. Pay ꞌnị ꞌmắn ꞌchí ꞌmá ꞌpi ꞌcọ ꞌpi ꞌnị. Bơ, ꞌnớ. ꞌMắn au pay kin. Hả, ꞌdệt ꞌviạk pay ꞌdệt ꞌviạk ꞌmá đảy au ꞌpi ꞌnọng ơi. Ông ꞌnị. ꞌQuái, ꞌquái tó xe ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi, tó cong ꞌtáng ꞌvới ꞌnớ. Chả ꞌva ꞌmá ꞌchí pay lọt tó, ꞌnị pay tó ꞌcứ ꞌpưn đảy. Bơ, tó ꞌcứ, bơ, lọt ꞌcứ đảy, đa ꞌlô ꞌnạ, ꞌmắn ꞌcang ꞌcứ ꞌhị thôi. ꞌCáng. Sau au đảy sau chắng sung ꞌnhắng pay. Bơ, au pay khỏi ꞌlẹo. Bơ, ꞌmắn au pay tao. ꞌCốn ꞌmắn pay khỏi. Ăn ꞌcốn khỏi ꞌmá ꞌnọi, ꞌcốn ꞌmắn pay khỏi ꞌnạ. Sau au đảy sau chắng sung ꞌnhắng pay thôi. Sau ꞌnham chống ꞌhị chả ꞌhê. Siêng ꞌva ꞌnị ꞌnớ, ꞌmá ꞌcắm pay ꞌhị ꞌhới đi. Au bớt sau. Ba bang ꞌvạy ꞌmá ꞌmắn ꞌchí dú ꞌnọ, ꞌmắn ꞌchí ꞌquá. Khóa sang ꞌsị ꞌquí. ꞌMắn khuốp ꞌchu ꞌmú pay ꞌquá. Pay khỏi. Khóa sang ꞌvạy. Au, khóa sang khửn ꞌnị ꞌlẹo ꞌmắn kỉ lai khóa sang. ꞌMắn tốc. Khóa sang ꞌvạy ꞌchớ ꞌnớ. Khóa sang au ꞌchớ ꞌngai ꞌnị, au pay tốc ꞌsịn ꞌhướn săm pay tao ꞌnị ꞌsịn. Mai à. Đi bộ, xe bộ. Sửa ꞌquá ꞌnị ꞌnạ ꞌquá. Dễ, cháu. Pên ꞌnị.